Goshe, goshe, hamama, goradi masaza. Hamama, goshe, hamama, goshe, hamama, goshe, goshe, hamama, kalabatsaza. Hamama, goshe, hamama, goshe, hamama, hama, hama, hamama, gobi kashe. Digga digga intir bonne mese nu programa ido sondo. Hantsoza isse wofa intir awon ta wofa ko basumani bakita ko intir arsi. Woshti seren yeke yeke elqendis ko intir bonsen intin hafte dosh ta wofa basar sosh. Tasma Addisi morkore yezes, ta kitito seri kilili bandi bochat sadin. Kilil klaster Tarci kititos. Hesh galatos, hare bochi qaratsa bochani bochiri, nere hizbende, nu atse dambis ne arsiri. Elqa neri one menne arke da hari ne qaren do bako eke, yeti ne majamara ne qain goliqa do matsa isse isse elqa eke tar bonsa. Onsa bocha, bocha ta bocha seri inza yetin miyake meseren, gosha gosha seren, aisa na goseren na gekin nuruna bochi. Kasus, eriqai, mesa mesen di bocha bocha seren, bochus onsa saidi. Nun obin bochus isen di ketin bocha seren, nuris nuqa bicha. Kula gax bochus, i kol kula gax bochus. Shonga gax kare, dubsi bochus er de eneza. Erga qai neri bocha boch kare, i ametin miyaka kemus unkul boch kare. De en huneten, hari darajan sabon shis kutasop beqa. Ye sarcoce kumbiyes boq inta denza. In neri qai timirta tamariseza. Shashi boizo woneza. Boizo ata inde neren azunu timirte ketim nam onsiz bochos. Onsiz bochos seza. Timirte ketim bochos. Goshshamu bok nu goshshi beshane bocheza. Nure muna gese ushi kam kam kai bochos mincha tukurata gastenda. Wondo babara ariye boy. Ari do qam do qata ara beqai. Ta lapmin tamar seren tari dabdaba riqai be Kafi zon qai xaafe besen ista bemis. Ta beqeza dabdaba ne bishabata wa keri balach arde na bitas boka kita ta in gara. Kesa bocha ortin wosi wosi wanjes bochen deza boqin shuwata do mener. Sini sina kasata ko kesi saiza bochen akuiza majamara wata bochen akuiza bochen yeniza. Galatos, nu atsa ne wone na shinencha ibra, gobtsa goshi peshi ushi bochos, yefa tuke soden yefi ko bochos. Eri bochane nu atsane tunkut kadatsa, yeti timirte tamaratsa, timirte keti datsa. Eri baqa kadis kada, ketatsa goshen mais aisa shacha yeken disko nagon bochen bochisi hantsoza alame gammiri bonsiri nere dambe hare nure Tsaratse dambis alamire arsiri koiratsa kadisena bineni. Eriri beshe dila nere tuken yezo siri, elqa kota danden datsa. Wese wese yezo se, bocha woti seren a besoba. Ankere yare bocha boshit soba ke. A bochan ni onsisi gezi gezi ket ne geza gacha kerke. Wala bochu ay betsandi bochus. Wosi wosi wanja. Wosi wosi wanja itsen bochus yeza. Tai sasheba bochen kwari bochotsa. Ushansa kaseten. Wosi wosi wanja, wosa tsiqaite wanja, wosi wosi wanja, wolgushi qarembe wanja. Woti seren aze turguma? Woti seren wosi wosi wanja. Wosi seri wosi wosi tserku de. Wosa tsiqaite tserku de. Wolgushi. Woskis qai kente. Wosi kespa wosi qaiba. Goshiriko gida danin goliri. Wol qom beneza gida to kono. Woskes goshi qai kero wosa siqaite wol goshi. Sini girisen neza. Erot gixim qare seren borde wosan deneza. In sheni. A gacha goshi kai te gosha tsigani puto. Zallat sifat puto. Atsa katsa wol gente. Yera pun katsa be zeserde en. Na ejaqe. Ange qotsa ne atsa katsa qotsa gente sere. Wosa Besher sheni deneza. Enin qayneren bochenen. Eke bochen star bocha gedodis bocha haitisa. Wosi wosi wanja, wosatsi kaitebe wanja. Wosi wosi wanja, walgoshi karembe wanja. Wosi wosi wanja, wosatsi kaitebe wanja. Wosi wosi wanja, walgoshi karembe wanja. Mese nu forograma idosondo. Eke ari ta ishnazi wofazi intiri bare qarane haisese nabisi eke bocha haidatsi wosh poto. Mesen nu programa idosondo bocha hayda inti besha madisen Yesus ilqa ta danden datsa hantsa ko isse issa ilqa intiri bonskari haftamush nu bofe danoshtosh. Mesen artist Addisu hantsa wona ta nashinencha Tsaratsa gammiri isse furkata ferqa min nabi neni bochiri hantsa nunis akisiri atsa hammos hama beshe boken den han endi tamarus matsafa tatissos boka den yeke yeke elqendisi issa wosha tsafisa atsa hantsa nababon bare nunis akisiri hammos hama den datsa bochika beshe bochane Tsaratsa aze Tsaratsa am denne Tsaratsa ark are atsa Yesus iris beshatsa aren boka den erisko arsiri mese gola mese boka firqe nabi neka ne datsa wona ne nashinencha wosane bochos nu atsa Tsaratsa ba bochkai wosa den bocha bochos gacha kerkiseren butsiseren erencha yeke yeke mana giseren bare batoyen wosa den bocha den datsa erisi koiren ne bocha wosi gida um'i isse elka um'i goshiri hafte aqiri kesosencha ne wosa besen boka den datsa ere hari baqa kadiskada noni sakisiri dambisartiri hammos hama ne dani agaxa daken den eketari elqa den ba. Onsa damba mesisiri sin takesembisi sin sina hebrane nashincha sina bochena btani sina nante bocha bocharsen wotin iskodat samjas nam geli kaka bezin hunata taun betsa. Ta wotin won bandi won nan Almaz bushis ta wotin daken. Hantsa qaza kusena ta hantsa tarchi kilila matsa. Ta gol qaren naden is zonan so qaren naden. Hes nas konsta minsir koitu sirden. Damba babir deen be keshi hatsa border do babsi keshiri. Dumena micha amuseri gamma kesiko obtosh kolaka, gamma kesiko bonoshe huneta kaye tukuri, beshe asabata danden. Damba kesiri bochata doga bochisten da, bochata bocha, bocha micha, bochane yetewesene kaseta deen. Ere kasetanen, kilippen kitita. Boqen shiqa ratsen damben, dambataten, maos, ushos damba deen, bochos damba deen, kasos damba deen, atsenabti doo ser deen, gababti gabto ser deen, esta kilippen on bakam keskada, bochen micham gardo istatin, bocha micham gardo, hantsako Addisa bochata bocha kesen deen eza, bokka badaba hom qaneza. Kilippen ta kitita yibziri, tselintsen beshiri, tar ona gatsa deen. Ta izbama ochoshabta, osama ta ochoshita. Atsis ta ocho sa tatar kaqisheza. Ochatsa ibra bezosh tatar tu kabrisheza. Ibra be inten ona diqir bonnos be. Mesir bonnos be. Kesir bonnos be. Nona iyana shiqay, madatsane keteta kesez ba. Ta maosor kene ako ta keseza. Aybako siga bezoseza. Eriqa qaynere, nona ibra, bocho bochishi yibza aydane, ibra bezos. Qaza ta boseren, atser kesoserni, tarot neqososni, betam ta to yagash beshshodoseza. Atser nu boseren, anze nur kesheri, maza baba bi nu sum musab deen. Yer geza mari bocho ser deen, boktat uti, obdekat uti, yibzis kayito ser deen. Ye fishi, ye fe tarika ontintis, bochi. Ye fa dokko ser deen. Doz bocha bochi, ye raji bocho ser deen, buragella bocho ser deen. Ye kero ser zaggo ser deen. Dole ayneta deen, zagga ayneta deen, mayta ayneta deen. Esta besiri tari digafa kutsiqay. Ta ketitiri ne ta eya mabonsiri azoko tari gutsen gichaka dende madna tar kay shiri bisi nona minsiri beshe asaba den, beshe iqida den, beshe elqa den de wot gatsa kayri arzoshite zinsi den. Hantsako ta Addisa kesen, Tsaratis arz kaytiba. Anze, anze ne ontsa denna. Anze ne digga denna. Anze, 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 yo, ontsa, ontsa digga. Yesis kaset hantsa kese bonda, bami charga ta bokoshite hantsa ta kuchom qaneza. Hesh galatos mesen, nu television hantsako haydo sondo doga nuri gammendiri toye maos elqa kadisen, elqa izi goch kaysen, elqis intiko hayden yezos elqa ta danden. Doga atsa gosha goshi seren, damben, boni asham, ayzo yezon, obtba. Han wodir kaddo seren disiko, ayzo yezba. Yeke, yeke, elqa emba. Gancha dobako tatisa yizi. Ontsa dobako, ontsa be, haris akisen, akisonne hamba, ontsa yizo seris, atsa nashba, atsa minko, hamos boka denda atsa. Hantsa nasheneris nu aydiseren, nu damba ake, yeke atsendencha boqe boriqa obti, boqe darajen, kilile zone darajiqa obti, boqe darajiqa obti, alameri gammeriri, boniri, yeke yeke boken atsa wotsos wotsa denda atsa, nu atsa beshe manken, dambiri gutskay, aqirid gutskay, dannos ganako gutskay, gin elqiri gutska datsa, elqis issa kadisosatsa, kaye goliri, tamaren atsa kaye goliri, besha nu woteqen boken diden datsa, hantsa izi nasheneris, gammendi nu ayden, yezos elqa ta dan den datsa, eris arkidosh yezos erisko, inte dan ebami. Hare elqis arkidosh yezos erisko, issa woshi atsine, atsa wobto sincha, taten nu wobtiri, atsa keso sincha, taten nu kesiri, nu dan, nu to sheni, elqa issa woshi, nu hamba ontsa yezos eris ta elqa den. Eke qayin ta kesen bocha deen yezos eris. Eke dodes bocha haydatsi, bochenisko ta teknishina ta teso sabiko, intir bonsa haydatsi woshtos eke qaye bochena arezo. Lona ontsa digga ochitosis arso shencha. Koiten bocha denda. Bochen ta kesen da, hantsa bokka, issana gillasab ta qolsen da, gillasab masqushe, qaye sinzi sum kan sirta bona bade. Da. Is kiche qane ni sindi nago shencha, wosa obskarako bochene toy keyti sosena. Anze, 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 yo, ontsa, ontsa digga. Anze, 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 yo, onza, onza digga, onza digga, onza digga, yo, onza, onza digga. Anze, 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 yo, onza, onza digga. Oniti ta tsara tsabe, anze, onza digga. Aro shencha, kalo shencha, anze, onza digga. Mesen haydho sondo hantsako intiri digga bonne. Anze yezi bocheners inti haydhen datsa. Intiri hantsa inti den goli. Inti haydho se gammendiri digga bonne yezon. Yeka elqako hantsako bonsosh. Wonane goche qaysen elqa den. Ibra atsa wobtos boki wobti seren gala koytisos. Hami bonosh golako elqe atsa wobtos wobta den. Hammon, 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 aqosh gola, bonosh gola, arsiska ba wobtos wobta den ba, baqa, haatsa gaza, haatsa tob gara ba wotson, am bonosh do barkay, ba wotsos. Erencha kad ba, bursite naatsincha, eqoshi bokaden, eriri, wona nashinencha, hariqa wot, gammendi nuni, is elqa isa woshi, nu amosh hamisi, hamiri nu dani, nagisosi yezon, hansa boniri, arare, arki doshta, ambo kene kespa on toba, yezos elqa, nu atse shenqa, dodes nenne habti tuki, elqa nenne habti, bagisos atsa dena kaya. Nu atsi qay, dambe sumi, besha nu atsa, mina kititus. Mina kititus eri ameza, sali, argay kobiti. Shash boyzi, tekilluti. Eri qay qaza tooret coci denatsa. Gamma dambe sere bas wot nush atsa kayza. Atsa border den doy. Arke qishune tane siseman kaden eriri, eqi qay. Damba kesirne, boqi dengana kesiri. Beshe, atsen, madna koytisu ser de'en. Nu boqi, bul geqa, liloya de'en. Woba de'en. Buna de'en. Sakin oshka dinchilu amba. Qazako geqa liloya de'en. Wobane bunane de'en. Saka de'en. Paspasatsa de'en. Guwa de'en. Dadin kumul. Atsa kesen docha meser de'en. Eis eis ne kititirne dokumentere film eis kititirne. Beshe madna koytisu sere gori. Tar madu sakayay. Ta atsa gammendi. Sokkomko, hargomko, denendi. Yekeke bo denendi. Gammendi ayne josta. Inte damba inte beise zegi. Woy inte damba kititne zegi. Kucha gante. Gammeri isoshti ki maritinte. Elqa tatiri. Tatirko, koytu sasir bonsi. Madnebsi. Kay doyqi. Tar madu sasa kay. Kay doyqi. Bari bahila ko neydi do'a. Damba ko neydi do'a. Ba bonin saate seren. Bar kes ga da kes boni qahi. Tata dimen ko doga. Bentit kardo iri. Beshe tar fayus. Dandais kay. Ere gana ere neri. Kes bestir bonneta qofa. Dalgacha goshsho sir de'en. Balka babis goshsho sir de'en. Gosa goshsho sir de'en. Barbara habti dida matna de'en. Tsenga de'en. Adara de'en. Mariya de'en. Kalla de'en. Laboja de'en. Yeda de'en. Ere ere tarikis ki isaman so ba kesiri. Ta kuchi doga gamma den datin. Dur kara lewona miri nashincha. Dur kara ta miri madna kaya. Hatsa ba koshi, kosha ba tore wotso ba katsi. Shusha kasa ta enencha. Ese shabta. Woshtar zoshta. Hatsa ko kosho koshami. Yiziti so lutus gola den shanka de boy shanka. Yiza de pay. Den bogu yizi yam utus. Ut karda et se kosho sir de neza. Estana oren ne tabta kito shiri. Oni ta tanki deniri. Oni ta sin deniri. Kay deqi. Yizba gammendi inte. Ay dostoy ko inte toy achkenti. Achako qo shirka, ashtako ashti she qo shirka ya gori. Inte nona, inte damba, inte siga kesse. Yezqi yekeren mitne yezqi. Gammende inte, gammende intiri. Aran chawsh ngadba. Inte madnis, inte gatsis, inte. Iskoda micha tamik arba cuyti kay obt kay. Tata. Cuyti kobt kab. Ta iskoda bentito sabi. Haiske anke gatsin ta kesa. Wontsut. Iskoda bochen ta onts kilipa ke ta kesen dobba. Sigada tin tar madna kaya. Wot nda wot nan won sun sta minsushta. Equshta kay dobbo. Imbar ne qardwa. Intiri arosha de boshi tar doka ta woshoshe. Wosako ta woshosh bezos elnako giddener tar kaya. Yerime ta danqo tare denelqa. Niyansa nashenencha. Nu atsa elqi, kaya elqi wobti, elqi aqa. Nagisosi yezos elqa ta danden. Edisi ta utiseren. Nu timirta tamarseren. Hayen nona denes. Hayen nona. Tostos atsa kaiba nona arkidoba. Kayos. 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 Hayos. Hayen Yesus kayos bakka. Himtsiba bakka. Atsa iya hinza erenche damba den, erenche bahila den, Yesus bahila ko, kochika iska doga. Arrosatsa. Calci eqqos, nona ko, hai ba kayos. Eqqos, edidi yeke yeke dambendi den, neuna nashenencha kuyarkidi, nu atsana gostoba. Wobtos wobta arkidi atsa wobtos topha. Nu atsa badambane meesen atsa. Neki isse ontsatsa meesatsa hami baza gixos kuye sheni yekatsa mi gixqai. Ta ishi. Hari hami baza izi gixendatsa, izi gixosh mitsa, izi gixosh goli ta gixqai izi meesi oftos boka den. Winza kuyami suma sumos boki yekatsa ko hamkai. Ere ankese kib issa issiriri meesa kibira immos boka den. Erenche elqa den. Ere baqa kade kada. Wobami yeke yeke suma sumos sabiko, baza gixo sabiko. Du ta miseren boki bone natsa arkidi. Aga kadisos toba. Erenche maka den. Nu atsidan. Nu atsiri. Yeke atse sheni. Kiise sheni santema bira kadu baga osencha yeke atsene. Habti yeke atse sheni. Ashi den atsa gatsa kaya nu atsa. Antsa katami hamseren. Katam ba belbel wobti. Aqosatsa nu atse sheni kaya. Nu atsa deneri fayti do os. Fayta ankiri fayti do'oba. Gaacha onses koshi ma oskoliri. Gaachani Tsaratsani tunkutkay. Bazani Tsaratsani tunkutkay. Gaacha maqqa iqba. Giida kaya Yesus elqa elqos. Gaache goshani arsisen atsa nu atsa. Eridi yeke yeke dambendi den dambisko aakisiri elqa yeti den nu atsa gammeriko nu damba aako shincha elqa gochikaisi. Nona ko aako shincha yeke yeke maada bonnos mankinisko maadne Yesus ri tadanko elqa tadanden. Erisi utisiseren hanse wodiyeni han endi timirta tamarus bokaden datsa. Eris ne aydiseren yeti hizbendi gochikaysosi elqa aagaxa denne. Timirta sinibira taakin boqen gawanda tamarseren nikka. Tamarsus. Saaten naagi tamarsus. Nona. Saaten naagi tamarsus. Antsa Tsaratse nona ko issinna kesen, nantenna kesen, kezenna kesen. Antsa obdene sum konsa. Tsaapmeza antsa manga qayneza. Eisi shi issinnen shi issinna astamara do, lantinen shi, lantinden shi womben astamara zama bi. Kezinen ama bi. Ibira kesen maxaafin taten soft copy ko copy ga tamarsus toba. Kayay. Bogon tam benes. Taben taben kayay. Kayay. Ere qatsa. Tasisen manka kaya. Kayay gama kayay. Ere qatsa. Timirta eseri. Sali somma. Sali gon qabala. Bunnanti. Mesh gabaji. Tsarcoch kumbi. Dadin kumur galci. Kaya. Tamare seri issindi ba tamar senedi meda meda inta kasa sindi. Uchen tabanako, uchen tabanako, sapmen tabanako, sapmen tabanako. Sinda micaf kaye. Ansa gasa gama cirash kayes. Ona ko yona disur kayes. Lagi. Gama kayes. Wat dik kosnais. Atsa bok nu seren dikos nar boqa Yesus seri. Boqa ta rakab dikus na harba dat. Nuna dikus timirta kan datin. Ankani sen ta rakab su. Antseren qaen neri cada baba bide'en. Barbara loshittos, barbara tubitos, barbara gaxitos, barbara ayitos. Ey samtatisos mangistamme. Ey nu bo'seren. Besha nuri toyi. Toka kadis utis kanda. Nu lashosh boka kare gore zibade. Galatos wona ne nashinencha dambis akisidi yeti isse isse goli den nu babendisi suma keita ne galatatsa itsis elqisen boka den datsa. Erencha ibira issatsa ne nantatsa ne wona isse mitsa obt kaiza ne nashineri den. Erencha hari tanne nenne issa ne nantatsa wotsa a kuwosh wutte takai. Eridi hantsako timirtane habti deners tatis yekatsis naga koytis kai. Issako nantako den doɓɓako. Amqa doɓɓako. Am bogoli den doɓɓako. Beshina ontse elqane ontse boka den goliri konti koyshi woradi Oshki denendi beshina tamarenendi ko den. Eridi inden ko, indenendi ko kita kayendi gutilendi den doɓɓako. Tate boken elqa issa woshi. Yeke yeke goli den Tsaratsis batsis. Wontina wodos geitiri a bokata obtosh Yesus iris elqi timirtane habti den boken disi. Habti nunne wotsba ontsa Yesus elqa kota dan den. Hara antsa cattamba. Cattam seren beshe tamarena Tsaratsena tamare kita kaya ketu uti den indi den. Mese kita, dode kita Yesus kitis yekisa esi tata tsire a boka obtosh Yesus so diqos kutilendi elqi timirte sumi boka ontse mirqa mirqa ontsa. Wona nena shenincha beshe boken elqa atsa kochi ga Yesus boka den timirta beshe boken haikari. Wotu woshtkari hamen boken di den datsa erisi tatisiri gamme, nu tadan ko yeke atsa dan ko nagisos Yesus irisko utison dakane nu atsirine obsosh boka den doɓɓa. Ne nu atsirine bonsosh elqendi den doɓɓa ko eketari, ne atsiri eke bonsa midien. Tsaratsa ba den den boqi gamma. Ba dambiri, ba mankiri. Ibra nu damba besne iye ziqi. Wonsisi. Inte damba humbi, inte damba gumtsombi. Intir intira ko mahad nagatsa gai. Kai kebba. Damba wot ne kir koytis os boka de'en. Intir gamma isisse. Acha kota qaqai. Tami cabes kai. Iskode mitsauna tami gari obt kabeden. Iskode mitsanati. Inena babna bale tama, inena sire tama. Ina iskucha, boqa nan iskuche. Nu Tsaratse shaga deneza. Shaga den ena kaye miya, ulas usha ena de miya, tsillats ushes. Ejus shaga. Tosa de'eneza. Tari dumen dakota, bochiri ta benti tostako, tsillatsa ko tari kaye gula de'eneza. Gula ko de'eneza, tsillatsa ko de'eneza. Es atsata wotin gamma ta arbes qai keye. Kayeza. Tan ko tale sirko itus asaba ta dande. Zimmu taskida duwa, mangisti mo damozen ma askita duwa dande seza. Ta toqa dande ke. Bochata bochkes do irta dande keza. Ta diskes. Ere gori Tsaratsa ba den den boqi. Gobi qashi den Tsaratsende. Oshki qashi den Tsaratsende. Ibra bo stobba. Nu aratsi nu damba kayosh choishis. Intiri intira tostinte. Intiri intira el inte. Intiri intira elqa om inte. Iqidom inte bisi. Obqes bado atsi nu damba eqen bezis wosa. Tatirko. Orko inte obsa. Intiri obsa she ziqi obsiti obska ziqiyo. Bari nu aydem sazeshti. Askiri uti sezbi uttinti. Yesus wosa. Obskara ko. Abti intira intira kiciti inta boqa minso shenchane. Na tamarsona minso shense. Wosa ta obsi gai. Ni yeka ta obso sosha. Ish, galatos, mesen nu ofazo, hari huatsa elqa nuri ne immen goliri, nunne habta, ne gira, ne satako maisa, nuri, nu atsiri, elqa ne immen goliri, nes galatos. Mesen nu programa ido sondo. Hantsa boniri yeke yeke elqa intiri bonson intine tanne habti dennabe nu ofazi Addis Morkori, erencha kamera tatisi intiri bonso shencha gatsa Mosabe Balachu, bari taniko Admas Petrosi intine habta hantsa boniri den yeke programa qayen harencha onse programa tatisi intiri bonsosh yezon. Hantsa kochi qaysen elqendesi arkidosh yezo seris yekatsir durqa eqisatsi ta arkidosh da yezoser elqa um'i onse daraji boniri onse bahilis besiri onsen diqi atsene hafta qiri elqa um'i mirqa ga'iti Yesus elqa immon. Hantsoza programa haren neytsen diggen.